Adieussiatz, siáu Amy Cros, ai recebut lo segond accèssit en poesia emé mon tèxte L'amirador. L'amirador significa aqueu qu'es amorós, mai tanben una plaça qu'es sus l'autura. Lo titre a aquí dos sens. Parla d'un òme que, au clar de la luna, descuèrb una femna e aquesta sòrt de nuech sus son balcon, un espaci en autura, coma un amirador. Mon poèma raconta que l'òme, venent d'un bòsc, aperceu la chata e ne'n admira la beutat de nuech, quora la luna es pron luminosa. Es amorós, e mai se l'a jamai vist de jorn, nimai escambiat de mots emb ela. E longtemps l'agacha e l'escota pregar e cantar. La chata ne'n saup ren e après d'annadas, una nuech, l'òme la vei pas sus son bescaume. La narracion evòca un maridatge per la femna qu'es partida viure alhors emé son espós. Desenant, la luna esclaira una autra silueta, lo còrs pendut dau paure amirador. Ara vos vau legir lis estròfas 5, 6 e 7. L'amirador. Lo promier còp que l'amirè, alin, amont, lusiá coma una resplendor bruta d'agata, beutat preciosa serpejant entre li monts que Dieu s'inspirè per façonar 'quela chata. E li nuechs d'après, tornava au lindau di bòscs, enceuclat de sornura, èra pron aparat per faire resquilhar son ombra dins un cròs, rai viu au sang, esvalit tre qu'èra sarrat. Ansin amagat, 'mé la bèla escuresina se fondiá coma un bofe assorbit, silenciós. L'amirè, l'amirè e mai l'amè d'esquina, tre que l'apercebè ne'n tombè amorós.